Ku buk lei kam kënë, ka ee raan wën në jam ka kanye yalom, yen ë ji pum, yen ë juɛr luɔi Waak Nhialic Thoŋ Rek, ku kwa cï, ee million, acï bɛ̈i, wëu piny Junub Sudan, 1 million South Sudanese pound, e Archbishop Moses Deng Bol, kam ë kudual, ku ba jal kɔc ku bïk jal nyuc, kam ë kudual raan ë Nhialic, Rin Bäny Yecu Krïtho. Apath bäk nyuc piny. Atfadal ijlis, may be seated. Lecku Yecu Krïtho. Al-Majdu li Yesua. Mama Tabitha Akwel Ayiey, yen cï Nhialic kën tääu yepuɔ̈u, ku bï kiri kën cï kɔc mat në ye aköl bï guiir. Mama Tabitha Akwel Ayiey, Rabbana khassas fi qalbu inu yamil haja jamila jamana al-yawm. Ku jal a wek, aluɛk Nhialic cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n yaköl. Wa intum khuddam ar-Rabb al-jaw hina kullu. Be rutbat kun ëbɛ̈n, abun, prophet, bishop, archbishop, whatever you call yourself in your church. Yani ma tad'a nafsak. Ku jal a masihiyin cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Wa kull al-masihiyin al-jaw. Raandan akuma. Wal tahan bita al-hukuma. Wek aa ca muɔ̈ɔ̈th ë rin Yecu Krïtho. Ana bisallim alaykum jami'an, bism Rabbina Yesua al-Masih. Ka ŋoot ke la jam diɛ̈, ala wɛ̈t töŋ wiëc ba cɔ̈k piny. Qabl ma adkhul fi kalami, auz awdah kalam. Kë nhiarku ke yen buk waak Nhialic thoŋ Rek, ku jal a athör Nhialic, ye cɔl Bible, waaric thoŋ Rek. Ee wɛ̈t buk thoŋda muk. Ehna bnahib inu na'mal kull haja, narannim taranim bil lughat al-Rek, da alayna nuhafiz bil lughatna. Töŋ tueŋ, ee bï kɔc kua wɛ̈t Nhialic ya deet ë thoŋ den, ku kën rou bï thoŋda cïï määr. Fi al-bidaya, al-sha'bna yafham kalam bita Rabbina bi lughatu, wa lughatna ma yaruh. Ye ala wɛ̈t töŋ a tïŋ ke cïï ye deet apath. Wa fi haja wahid ma wadha. Kam wɛ̈t cɔl aluaak ku jal aloony. Bain hajatayn, wahid yusamma khadim wa ra'i. Ka thoŋ English. Bil Inglizi. Aluaak aye cɔl servant. Al-ra'i yusamma khadim. Aye cɔl khadim, mun kida? Ya, khadim. Awa, khadim, aye khadim Allah. Na Arab ë thoŋ kida në cɔl ke Abdu, Abdullah, ai lo Abdu Allah. Ya, na long na le ya. Amen. And then aloony ee slave. Wal abd, al-slave, nadu al-abd. Aluaak ee raan cï rɔt gam bï raan luɔ̈ɔ̈i, piände ëbɛ̈n majan. Acïn kë a chok wele, cï yiëk yeen wala cï yiëk yeen, ka cï gam bï lui. Al-khadim da zol biyadi nafsu ashan yakhdim zol bil majan. Aloony ee raan cï mac thïn riɛl. Wal abd da zol majbur. Wïc wala cïï wïc. Wa aizu wala ma aizu. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n aa cï Nhialic mac thïn riɛl wala cäk gam cha kun kam? Intu nas al gaidin hina majburin ashan takhdimu Allah wala bi ikhtiyar ta qulubkum? Ëmɛn yak aluɛk, wala yak aluɔny? Antum khuddam am abid? Yala, ku lɔ ku cɔl rɔt aluaŋ Nhialic, wala aloony Nhialic, ee yïn bu du ya. Lo mashet nadayt nafsak khadim Allah wala abd Allah, da mushkiltak. Ɣɛn aluaŋ Nhialic, ɣɛn cïe aloony. Ana khadim Allah, ana ma abd Allah. Nhialic akëc ɣa mac thïn riɛl ke lo, ɣɛn acë lɔc, Nhialic ɣɛn acë gam ba ye luɔ̈ɔ̈i. Allah ma jabarni, ana qarrartu ashan nakhdim Allah. So don't mix slavery with the servant. Ma talakbit al-khidma ma al-ubudiyya. Kënë clarification one. Da tawdih wahid. Kë tueŋ, Nhialic Madhɔl aca leec. Awalan bashkur Allah. Rin kë path cï tääu Mama da puɔ̈u, ajan bu ki kiri ken bï kɔc mat, bu lo kan ya. Ashan al-khidma tayyiba al-khataha fi qalb ummina, ashan yajma an-nas sawa zay da. Kë cï rɔt looi tɛ̈n, acï Bänyda Yecu lɛ̈k kɔc ken piööc, ke Jɔn 17, ki obi 20 lɔ 22. Acï röök ke lɔ̈ŋ Nhialic, ɣɛn ajäl, bï cɔl ke aa lɔ mat bïk aa tök. Yesua salla fi Yohanna, qal, "Allah, ana mashi, ana basalli ashan hum yatwahadu." Kë cuk looi yaköl ke cɔl na, ka wɔ masihiyin wɔ cï mat buk aa tök. Al amalnahu lela, ehna ka masihin itwahadna, bigina wahid. Kën ë rou, ɣɛn aleec Mama Tabitha Akwel Ayiey. Taniyan, bashkur Mama Tabitha Akwel Ayiey. Ala kɔc kɔ̈k, che bel den mo la ka che ye na to gen, cï Nhialic cɔɔl, ala diäär kɔ̈k, cï Nhialic cɔɔl, ala röör kɔ̈k. Lakin a yo, la na ca ga, la man ka chok la piŋ to ya. Fi nas zakkaru gibel galu ma hiya baraum mad'uat, fi da'wa kaman li ba'd an-nas hina, lakin hum khafu bigulu, law ana mashet ma bisma'uni. Wa ana muta'akkid, abu de ya lo ke yo. Wa ana muta'akkid kaman hatta hiya zata khafat. Wa ja ga thou. Wa garrab tamut. Jal tuaany, na jɔl la poth thou yic, go wen jal gam. Baqa marid, lamma nafad min al-mawt, qabil al-ma'muriya. So alɛɛc tënë yeen ne ya ki cï yen cɔ̈t jal gam. Da shukr azim ashan qabil da'wa bita Allah. Ɣɛn aleec Bishop Wilson Garang. Ana bashkur al-mutran Wilson Garang. Raandan akuma wën jam tɛ̈n. Wa mumassil bita al-hukuma kan itkallam hina. Acï lueel a ke na yök moc ril, ka ke tik yen ril yekɔ̈u. Bigul lo ligit rajil gawi, fi mara fi khalfu. Ku na bɛn tik riɛl ya ka ke moc ril yekɔ̈u. Wa lo fi mara gawi, fi al-rajil fi khalfu. Bishop Wilson, bu ke kääc ke Mama Tabitha. Bishop Wilson، لو كان ما وقف مع ماما تابيثا، Vision den puɔth ci Nhialic yieke muna ke ro lew. كان رؤيتها ما بينجح. So yen na te English de, well, behind a strong man is a strong woman. ناس الإنجليز بيقول خلف كل رجل عظيم امرأة. Lakin in this situation now, is behind a strong woman is a strong man. وفي الوضع ده بنقول خلف امرأة عظيمة رجل. Na lec Bishop Wilson ya. أنا بشكر مطران ويلسون. Ye cɔl bu wai Nhialic Protestant bu ben pandan Rek ke Wilson Garang ya. عشان البروتست تجي في الريك ده ويلسون قرنق يا عمله. For your information, للمعلومة بتاعتكم، Ata ke ci luel den wun e gɔl 92. هو كان بدأ في 92. Wilson Garang en ruga en ka e mubashir 94, pen tiara kun. ويلسون قرنق يا رسمه في 94. So, ku yen en ci wel Nhialic war ke dan ngi ko kanisa Catholic. اللي كنا عارفينه ده كنيسة كاثوليكية. Iwa bi yok, a koj riai gup ta luel en ci ran Catholic, ka e cɔl Protest, a ke a cen ke cin yang, Protest. لما جينا بنادونا بروتست، كان حاجة يعني شبه حاجة عفن. Ke ci woj en Wilson ba, ya lo ka der men le, ya kuny ke, ai ke ya ora wa kai ka ba. حاجة مش تنساو، لو كنتوا قاعدين ما كنا تنساو. Lakin e ran e lɔng apai, so e Nhialic e kuny kede. هو كان رجل مصلي وربنا بيساعده في هذا الهدى يعمله. A lec ong Nhialic, ba lec ku ya ran e cɔl Nhialic. بنشكر الله وبنشكر كمان هو عشان أدى نفسه يخدم الله. Wek kaj kua this project, bu kaj kua bu kamati. والمنظمة ده حيوحد الناس بتاعنا. Ran wun wet en. زول كان بيوعظني قبيل. Ci luel a tiel a bun. قال الغيرة في وسط القساوسة. Ke tiel siasin du be wor zaman. احتمال أحيانًا بفوت غيرة بتاعت السياسيين. Ca ko gal la bi ta ting Kenya wa. خليني أوريكم حاجة أنا شفته في كينيا. Te yo ran kanisa ke ci ran ca lo cin men gala. لو زول لقى زول عمل كنيسة زي ده، Ka bo gen ka microphone ka bet. بيجي بثمانية مايكروفونات. Sound system di cir ken. ومكبرات الصوت كبار زي ده. Ke jol deny ni kanisa ko ku jol duor, bi cin ni kun wa. يحطهم على حائط بتاع الكنيسة ويعمل إزعاج بصوت عالي، حتى الكنيسة ما يقدر يسمع حاجة. Ku wit ke bi cin ke kun luek ten ku koj la wang de. وهدف بتاعه عشان الناس ديل ما يسمعوا ويرحلوا في الكنيسة بتاعه. Ku la ka cin ya bi ha luom en met. وناس بدوا يستخدموا النميمة. Ka ci luel, ka yani ci la lu lain ke Yesu, wen ka ci luel ka ci la pan ya. يقول: أنا كان مشيت غديت مع يسوع، ويسوع قال لي: الناس ديل ما ماشيين جنة. Ka ci la bu ko be Yesu, ka ci Yesu. أنا مشيت شاركت الخبز مع يسوع، يسوع قال: الناس ديل ما خاشين الجنة. Yani we begin to do judgment then. وبنبدأ نعمل حكم هنا. Ku ngi ya ke di yego. ومسؤولية أدونا له. Ci luel le ka ran ben. قال: بشروا كل زول. Na ci gam ka yuara ka nim. لو هم آمنوا أدوهم معمودية. We ran bi jare ka we ku to pin. وأنا حكون معكم لمنتهى الدهر. Aki ci luel na yo ko ci yo ni mo ta ke ban ke ga le ku ba ka yo. ما قال لو لقيت ناس معمدين تمشي تعمدهم تاني. Wa ka na le ni tin Bible we, wa de ka ba na yo ni ka yo ka. كلام ده لو في محل قاعد فوقه في بايبل، الناس بدوهم معمودية تاني، ورونا له في الكتاب. Ye luel le ka koj ben na ci gam ka yuara ka nim e nyuɔth a ka ki ba yo ni. بيقول: بشروا الناس وعمدوهم، ده بيعني كان ما أخذوا معمودية قبل كده. Lakin ku wi tin. والمطلوب فوقه، Ka bu kanisa du tiang. عشان الكنيسة بتاعك يملى. Du ku ron na tiang ka na koj kwan ka ci tiang mioch ma se, i koj ke ni na mioch. ما تخليه يحب منك ملك الكنيسة. المؤمنين ما بيدوا حاجة. Da cok ke luang ke tiong. حتى لو ملوا الكنيسة ده. Ke ye ka cuat, a ye ka puc i ke wet ka, bu ke wet ka ngi ka, ye هم بيفرزوا قروش. A ye ka lip ka pal no ma, ye يفرزوا، لو 1000 خلوه، 500 خلوه. 100 ci ja ben. لو 100 جا على أساس حصل. Kun ci ngi ba na wa je. عشان بقى ما عنده مهمة تاني، ما عنده منفعة. Ke loi ku kin. اللي بنعمله يا هو ده. Ke cï Mama Tabitha looi ken bï leŋ kë ye cɔl choir, waak Nhialic Thoŋ Rek. زي ما ماما تابيثا عمل عشان يكون في مجموعة بتاع تونغ ريك، أغاني تونغ ريك. Yïn a nun ke bele yïn bäny choir kën. أنت زول اللي كان قائد المجموعة ده. Yïn a yo la ba yiëk nimira du la na, yïn a la cɔl amat mat, yïn aba ya cɔɔl, ku lok ku yïn. اديني الرقم بتاعك. في كل اجتماع اللي أنا بمشي أنا بشيلك معي. Ya kën ok mat yen loiku. نعمل حاجة توحدنا. Because ee cï Bänyda Yesu lueel ya ka ron ya, yen abï kɔc piny nhom ŋic lɔn wek kɔc. يسوع وصانا قال: حبوا البعض عشان العالم يعرفكم انتوا ناس بتاعي. Ok ala käŋ kadiäk ka loiku ke mat. عندنا ثلاث حاجات نعملها سوا. Ku käk ok mat ke we Masihiin Rek ëbën. وده الحاجات اللي توحدنا كمسيحيين لمجموعة ريك. Number 1, en kïn waak Nhialic Thoŋ Rek. واحد، أغاني بتاع تونغ ريك. Kën rou, ala Bible, lek tayar waaric Thoŋ Rek ëmën. En ala raan cɔl Santino Awal. نمرة 2، في ترجمة بتاع الكتاب المقدس، ياهو دكتور سانتينو أوال واي قاعد. En ee team leader, en akën. هو قائد المجموعة المترجمة. Ma lui ke raan cɔl mal ko Maru, Mariaru, ku jɔl a. شغال مع مرو مريم. وشغال مع زول تاني ده. Wa ko ji kene wai. ودي ناس من كنائس مختلفة. Raan tök raan Awil, raan tök raan Gagrial, raan tök raan Tonj. زول واحد من منطقة أويل وغوغريال وتونج. Ɣɛn kë wïc ba lim we ke we mïth Rek. أنا داير أستأذن منكم كأبناء ريك. Kë tueŋ jaga wën ke waak Nhialic Thoŋ Rek, kën rou ee Bible, ku kën diäk, ok ala raan ke ŋi na ko ok ke anyiköl, anyiköl kën bï wët Nhialic thïn Pan Rek, gɔl Catholic Church, bɛn ECS, ku jɔl a kanisa. الحاجة الثالث ده التاريخ بتاع دخول الكنيسة في منطقة ريك، في زول قاعد يكتب فوقه. Kë wïc buk looi akïn. الحاجة داير نعمل ياهو ده. Ala bun cï jam ten wën. في قسيس يتكلم هنا كده. Cï lueel a yen awïc buk ok cin mat, buk Mama Tabitha, buk ko, buk ko nhom jɔt bei. قال نخت يدينا سوا مع بعض عشان ننزل التقل ده في راس ماما تابيثا. Kɔc Awil ala këden cïk form ee cɔl Aweil Pastors Fellowship. ناس أويل عندهم مجموعة اسمه مجموعة قساوسة أويل. Anhiar, na lëu rot, ok ëbën bun Rek tɔ̈ Juba ten, ok ëbën fellowship. أنا برغب لو في طريقة نعمل مجموعة بتاعت جوبا لتونغ ريك. Ku yu da do buk a röök kanisa tök once a month. وأنا كمان بتوقع، يعني بدور إنه نصلي في كنيسة على الأقل مرة في شهر. Kɔc Rek bïk a la kanisa kënë ku mɛt ok thïn, kënë ok mat ëbën. Ana bɛn dɛt ok ben la. ناس ريك تمشي في الكنيسة ده وتاني نمشي للتاني. Ku ten, abuk la jam thïn, wa buk kënë, abï la lijna ye jam, buk käŋ a yök këdë, ka bï käŋ bëi. وفي الشركة ده حيكون في لجنة حيقدر يكلمنا احتياجات بتاعنا بنلقوه كيف. Acïï bï ya project kënë rot, waak Nhialic Thoŋ Rek, Bible waaric, letter, ku jɔl a ëbën kën anyiköl. مش مشروع ده براه بكون فيه أغاني وترجمة الكتاب المقدس والتاريخ. Kɔc wën cï jam ëbën. الناس اتكلموا قباله كله. Na tïŋ yïn wël cï Nhialic ke tääu ke thook, bï ka wël aa wël karou. انت لو شفت الكلمات، ربنا ختاها في فمهم اتنين. Tök ee mat ë kamkua, en acï ko ko mer pa cï Nhialic tääu mama. والأول ده الوحدة بيناتنا ده ربنا ختاها في خشمه. Ku kën rou, wen cï bɛn bei, wen cï ja pa wën, ee kë cɔl positive change. Buk ya wa ken buk buk kam röt waar. وحاجة تانية كنتيجة من الوعظ، ده التغيير الإيجابي عشان نقدر نغير قلوبنا. Bï panda bï ya pan lu kia. عشان بلدنا يكون بلد كويس. Ke yen a yen cï Nhialic tääu ok puɔ̈th. لو ده ربنا ختاه في قلوبنا. Acïn raan looi luɔi Nhialic yetök ka cïn Nhialic yen yiëk riɛl. ما في زول بيقدر عمل الله وحده لو الله ما أداه قوة. Ka ɣɛn aluel ya buk röt jɔt. Ku jɔlku ok nhïïm bot piny. أنا بنقول خلينا نقيفوا فوق ونحني رؤوسنا ونشاركوا في الصلاة. Buk Nhialic thiëëc, bï mat puɔ̈u cï tääu wo yiic, bï cɔl ala ke juak yic, bï ben yic juak, bï ben yic juak. نخلي الله يزيد الوحدة في جوانا ويزيد ويزيد. Bï Nhialic bɛ̈i change path, change bï panda col na col na path bï ya yen bï tääu wo puɔ̈th. عشان الله يجيب التحول الحقيقي اللي بيخلي بلدنا تمشي قدام. Ok abï lɔ̈ŋ aya bï Nhialic ok cɔl adhuk ciëën an pan ka bïï ok thïn ke puɔl gup. ونصلي إن ربنا يرجعنا في أماكننا بسلامة. Ok abï lɔ̈ŋ bï Nhialic Mama Tabitha, ku jɔl a akutden cath ke yen, bï Nhialic ke yiëk ŋïc, muɔc ke resources bï kek lon. ونصلي من أجل ماما تابيثا ومجموعة عشان ربنا يديهم الحكمة ويديهم الاحتياجات. Ku ok ëbën ku lɔ̈ŋku. Ku Wäda ku Wën Nhialic. باسم الأب والابن. Nhialic madhɔl, yïn acuk bɛn leec lɔ̈ŋ cuk gɔl ku cuk thöl yïn, kë cuk bɛn në nom ë thɛn buk ku bɛn leec yïn ke puɔ̈th tɔ̈ bɛn kamkua. Kë yïn mat ku jɔl a dɔ̈ɔ̈r, ca bɛ̈i wo yiic, ke wo masihiin. Ee ca lueel wëlku yiic. Na ca wo yiëk dɔ̈ɔ̈r ku nhiër kamkua, ka wo abï kɔc kɔ̈k mat röt, kɔc kɔ̈k tek röt, kɔc kɔ̈k cï ke yiic tek, ka buk dhiɛl a wël riɛldu. Yïn acuk leec ku yïn athiëëcku Nhialic ba ciɛɛŋ path, ciɛɛŋ ë mat bɛ̈i ku dɔ̈ɔ̈r, pan Junub Sudan ëbën, ba cie Pan Rek yetök, ba bɛ̈i wo yiic. Wo acï puɔ̈th yum ku cïn ba bɛn wo Nhialic ke pial gup, ku na ben ok dhuk ciëën, yïn athiëëcku Nhialic ba wo yäth ɣän kua ka bïï ok thïn ke wo puɔl gup ku wo dhiɛl. Yïn acuk leec nyan aluonydu Tabitha Nyanut ca cɔɔl. Ku bïï mat puɔ̈u bï bɛn kamkua. Athiëëcku Nhialic ba muɔɔc riɛl la tueŋ. Ba yiëk ŋïc ku yiëk pial guɔ̈p ku muɔc resources bï yen lon bï yen thiaŋ. Ku të dɛt aya kɔc kɔ̈k lui bïk wëtdu cɔl ala tueŋ baai panda cïmën Santino Wai ku akutde. Ku jɔl a kɔc aluonydu Peter Amui yen gät anyiköl, acuk tääu yï cin aya. Waar wi ku cɔl wo abï jäl tën ku wi thiaŋ riɛl Wëiku Nhialic bï bï ya wat në tueŋ ku ciëën ku cuëc bï ke ku looi Nhialic. Ya ya ken piändu ku bï riaŋ ku cɔl aleec ku bï wo yiëk dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r puɔ̈thkua yiic, dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ikua yiic, dɔ̈ɔ̈r kanisadu yic, dɔ̈ɔ̈r pan Junub Sudan, dɔ̈ɔ̈r piny Africa ku dɔ̈ɔ̈r piny nhom ëbën. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic wär ŋïny raan ëbën, bï wo ya muk puɔ̈th ku muk wo nhïïm ŋïny Nhialic yic. Ku nhiërde yic, ku ŋïny Wënde Jesu Kristo ku nhiërde aya. Ku athiɛɛi Nhialic nɔŋ riɛl ëbën, Wun ku Wënde ku Wëi Lajik, bï a tɔ̈ ke we ku bï a ceŋ ke we athɛɛr. Father pa yi kulun muɔ̈th dɔ̈ɔ̈r kamkua, dɔ̈ɔ̈r ma na re. تبادلوا بسلام الله. سلام المسيح يكون معكم. Ye kam, ok acï thök kälä, ok anɔŋ kë cɔɔl wei ëtën. انت كده انتهينا وفي إعلان. To bring our brother Wala Chien. الأول أخونا ولا كيان.